Tuhan dengan ngan. Sama sedikang ya doa pembisik. Ta sama nang. Tepa bisa pereg, atin sopereg daya tuka di kaam. Kaam puan sopereg penyeran daya, meting kayuh bisukan di kaam. Ngusu pikir atin ami bada berkat Roh Kudus mai. Sehingga kieh te sawe rindu di kaam, ka kibas dun mai di kudus, bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tepa raru rindu ong, da ayuh meh pait anak e Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pengarun ta di syurga, ka teban ata ka udip di sawe di tan adu-adu. Ja ta ngaku dosa ta nga atin nyesar nga penyabah, ran sita penyipisan Tepa, ka udip dalam penyerindu nga damai nga sopereg daya. Tepa bisa pereg, Sama ami di syurga, kieh meh bidosa rawan kaam ka rawan dengan adep ami. Dalam pikir nga dalam pengenang nga pengendai, ka dalam sopereg di kena di deh mi ndai. Dalam penyeremah nga atin arap ami. Kieh te sawe nyesar ka raan marik pemudip ami tegan dosa. Mena anak mai Jesus Kristus di kebes sebab ami. Ampun sopereg dosa ami di meh. Ka benar kieh nyerja yang mai dalam pemudip di bau, yen beragah ka dun mai. Amin. Tepa di bisa pereg, di ampun sopereg di nyesar atin, masi di ngan, ampun ka pas ngan so pereg dosa ngan. Negap ka nyebeke ngan dalam sopereg nai kena. Ka ngan ngan dalam dip sawe di tan adu-adu. Bada Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Sama mijog, ragu penyeberagah. Beragah ka Tepa dien di sambu. Derem ong damai berkat ka manusia. Kieh nganyu Tuhan, kieh nyidaru Tuhan, kieh nyembah Tuhan, kieh kibas Tuhan. Kieh ngen terima kasih ka Tuhan sebab beragah bas mai. O Tuhan Tepa Raja Sorga, Tepa Sama bisa pereg. Nga ka kaam Tepa Anak tambe Jesus Kristus. Nga ka kaam Tepa Roh Kudus. O Tuhan Jesus Kristus Anak tambe. O Tuhan Tepa, biri Tepa. Anak Sama di teran dosa ong, masi ka kieh. O Tuhan di teran dosa ong, kambat semayang ami. O Tuhan di guru tera tau Tepa Sama, masi ka kieh. Sebab kamu Roh Kudus, kamu Tuhan, kamu Kristus, sama Roh Kudus. Rubah semua dan beragah Tepa Sama. Amin. Tuhan lagi digiti. Roh lagi nga ta. Sama sedikang ya kolek minggu ati. Tingga kedia di 45, kedia di 45, ya kolek anu Minggu mai di pas Trinity. O Allah, kaam selalu ngatur sopereg kayuh di syurga nga di ong. Kieh nga atin teken mite kaam kadi so kieh sopereg kayuh susah, nga ngen di kieh kayuh ane adi biguna di kieh. Pada Jesus Kristus Tuhan nami, adi udip mendegen perintah sama kaam ngga Roh Kudus, selalu ndi Tepa deg setui-tui. Amin. Sama guru dingah basa. Basa so kitab Payu Mba, so 2 Samuel utung 11 ayat 1 ndog 15. Di tipo bunga, tipo adi ngga raja-raja metak biperang, David pait Joab ngga bara pingubak sawdadu i, ngga bara tibaran sawdadu daya Israel. Ngera ngarah bara daya Amon, ngga nyikepong kupo Rabah. Adep David reo di Jerusalem. Ndi andu sindok sngumi andu, David metak kong unyop ka penu di tebung istana. Daram aya penu di gina, aya kiris ndi naan dayung mamu. Dayung ano raru remus. Jadi aya pait ndi naan daya beda di siken asi dayung ano, ka rasu dog kidaan nang ano Betseba, anak Eliam, ka suan Uria adi daya Heti. David pait kudu-kudu naan daya beda di tembit aya. Ngera teban dayung ano kayan David, ka i nyi bees ngga aya. Kamuna aya pari ka remin adep i. Ripas ano aya kinyam adep i bite ka pait pingenang ka David beda aya puan. Kamuna David pait pingenang ka Joab, "Beda Uria daya Heti ano mandeg kayan ku." Jadi Joab pait Uria kayan David. Kan Uria mandeg, David siken aga Joab ngga bara sedadu, ka kemaki piperang ano madin. Kamuna aya nang di Uria, "Penu maat ka reo dawa i." Uria ruah ka David pait pingenang ka remin i. Pak Uria deh maat. Aya bees di tiban istana ngga bara pingaban raja. Kan David dingah Uria deh maat ka remin i, aya siken, "Kuu mboh tui deh mari, mani kuu deh maat ka aren mu?" Uria menam, "Bara sedadu daya Israel ngga Juda jeh diyan biperang, ka peti semaya agi ngga ngera. Pingibas ku Joab ngga bara pingubak sedadu aun bibari di sepak terun. Semuki aku re maat ka remin ku, di man nok ka bees ngga suan ku? Ngga aden mai aku deh re ndai semuna." Jadi David nang, "Reo di giti gerang deg andu mboh ripuan, ka sepagi ku beh isa pari." Jadi Uria reo di Jerusalem andu ane ngga andu anandi. David beda aya suak man sngumi andu ka beda aya mabuk. Pak babege Uria deh maat ka remin adep i ngarem mana. Aya bees di tundu putong i ka daram birit bara pingiban istana. Isan-isan andu jawa ndi David nuris surat ka Joab ka beda Uria tukang teban i. Aya nuris, "Diyan bisap, na Uria di tura ka jawin. Kamuno ngundur ka tandah aya dog see." Ati pinginang Tepa. Makasih Tepa. Basa surat Paul nuju eklesia di Efesus, utung 3 ayat 14-20. Sebab ane meh aku sidikang di srung juin Sama, adi so barang rawang di sorga ngga di ong kambat aden betur i. Aku mite Tepa so kaya bragah i nyebeke semangi ngan ngga Roh i. Ka aku semayang ge mite Kristus ree daram atin ngan soka penyabah ngan di aya. Aku semayang mite sopre kereja pengendai ngan bisengan di penyerindu, isa angan sama ngga sopre daya di Tepa memien bisa betul-betul mereti munki bayah ngga embu i, munki begatung ngga terep i penyerindu Kristus. Sawa isan i, isa i angan puan penyerindu i adi rebis so tungang naem mereti, ka isa angan jadi berisi ngga tibiat Tepa ngga sepuno i. So kuasa i adi nyereja daram ata, Tepa tungang ndai bege masam keyu, rebis so tungang ata mite, puan kah kira. Beragah ka Tepa daram eklisia ngga daram Kristus Jesus, madin ngga seraru deg setui-tui. Amin. Ati pingenang Tepa. Terima kasih ka Tepa. Dingah Injil dibasa so John, utung 6, guru basa so ayat 1 ndog ayat 21. Beragah ka Kristus adi penyebut kita. Ripas ano, Jesus mutas deno Galili, puan ka deno Tiberias, don adin ano ndi. Bara daya bego tunda ayo, sebab ngera mo kiris pingenai nginga i adi pebua daya berandam. Jesus maad di sanda ka guru nga bara murid i. Gawai Paska mo sindok. Jesus tingga bai tauh i ka kiris bara daya bego mendog tudu adep i. Ayo siken Philip, Soki ata bisa miris penguman dang ngapaan bara daya ti? Ayo nang sakno nga suba Philip. Sebenar i adep i puan ani re i ndai. Philip nam, 200 kiping duit pirak doh re dang nga miris ruti yan bara daya ti. Sungguh bait keni barang naan kambat nise. Murid i ano ndi, Andrew, ari jurut Simon Peter, nang, Agi ndi anak dari digiti, ayo bion rimo baru ruti jeri ka duo iken. Pak ano manon idoh re dang yan soprok daya ti. Beda ngera guru, Jesus nang di ngera. Digino mo agi bego kepai. Jadi soprok daya guru, agi i 5,000 naan bara dari. Jesus mit ruti ko nggen terima kasih di Tepa, nggen i di soprok daya adi agi guru digino. Semeno go ayo nga iken ano. Ka soprok daya mo kambat sekian adi ngera raan. Kan soprok mo biso, ayo nang di bara murid i, Sun tedoh i. Isa mating dog saat. Jadi ngera sun ka ngisi 12 bakur nga tedoh-tedoh rimoh baru ruti jeri adi bara daya ko man. Kiris pingenai nginga ati adi Jesus ndai, bara daya rasu nang, Sawo ino si ati nabi ano adi dog kajon di mendog ka ong ati. Jesus puan ngera re an tudu adep i ka tekan ayo da jadi raja. Jadi ayo bu ka arong sanda tadi adep i. Kan mbo sungemi ndu, bara murid Jesus mun ka rawut, merot ndi arud ka pari mutas rawut nuju Kapernaum. Anu mo karom pak Jesus gi babo doh tat do mendog ka ngera. Diti ka no sebak agi bena po ka ndai gerumbang. Bara murid mo bikayuh kira ka mo 5 puan ka 6 kilometer di rawut kan ngera kiris Jesus panu di tunduh piin mendog tudu arud, ngera mo tekaran. Du nya taru, Jesus nang di ngera, aku ati. Ngera ngan ayo ka beda ayo merot arud. Ka ngano go arud ngera mendog deyo tarun adi ton ngera ka. Ati Injil Kudus Kristus. Puji ka Kristus sadi Tuhan. Derem adun Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Soprok ta guru. Jadi puji Tuhan. Amai di sesama ti, ta sama selamat berdoa, selamat kris jiwa nu, sebenarnya selamat derem tede-tede penyelamat adi Tepa nggen di ta. Amai madin, ata ingat diang pemudip ta. Seperti pengenang kudus Tuhan, di derem epistola, soprok ta puan kuasa Tuhan Jesus Kristus, kuasa Tepa. Adi bagi diang pemudip ta, adi berkuasa di pemudip ta. Lebih-lebih di tipu madin. Seperti terjadi. Atau beda kerurung beda sopring. Tinggi sebah. Bersinar. Sampul dalam epistola i, adi mukot agdingan ate aja. Ai bada kaga, bada ta puan, kemai ta puan kuasa Tuhan Tepa dalam Jesus Kristus, magi diang pemudip ta. Tepa magi ta. Walaupun mungkin ani cabaran diang pemudip, doakan. Sebab Tepa dalam Jesus Kristus, ia jaga ta. Ati di pun doa sembah. Adi yan ta, senang ta worship penuti. Sembah ke Tuhan Tepa inati. Kimio English i nang, trusting in Jesus. An ta sabah di kuasa Tepa dari Jesus Kristus. Sebab epistola nga Injil inati mekagah keadaan di ta. Jadi inati, jami sama-sama ta ingat ani ko nai Tuhan Jesus Kristus, derem Injil Saint John. Itu 6. Yu ta basa so ayat ni, ni ayat 20 ni na tanya. Dalam Injil Kudus ati, ata agi ingat. Selepas Jesus ngen ajar, ayu perlu agi rehat te. Perlu agi resi. Ani meh sebab ta kidingah, puan ke basa, darum ayat ni, ayu nang sakti. Jadi muku ayu, muku kayu ati, Jesus bu ke dipah maja Raut Galili. Selepas ayu mengajar bara daya bagu, di mutas raut. Ayu perlu agi resi, menetaga. Ani meh sebab. Supaya manusia berguna peluang dengan Tepa dia. Masa berisi, aba Jesus Kristus, ke Tepa nang darum Kitab Kudus, nang sakti. Lebih-lebih dalam ta basa Genesis. Tepa nepak orang ati neg na mendung. On the seventh day is a day of rest, sakti. Ayu meh kiris, ayu meh perati. Ibadat manusia kiris, tengah berdoa. Ini dipatut perlu ta nai. Ngata rawan, so priority subah di pimudip. Ani meh sebab, agi masa ngata doa, sembah ke Tepa. Sebab perenggenan tadi perlu agi rehat. There's a time and a need for us to put a slot in our life for God's time. Basa Kitab Kudus kah? Berdoa kah? Berkidiki. Ini sebab di pesan, 10 pesan semang semaya nang bada ta set aside for God. Ti bata dengan masa. Dah tu. Ta ngen peluang bada Tepa ngiberkat, ngen peluang bada Tepa kidingah, ngen peluang bada ta agi fellowship, maraya kudus Tuhan. Berdingan ta darum doa sembah. We need rest, ata perlu rehat sebenarnya. Mententeramkan. Kami terima kasih di kayu di magi ata dapat. Jadi kini dalam ta basanya ia kudus ati, dua pengendai miracle sina Jesus. Kemani ayu ngen man 5,000 naan. 5,000. Jesus feed 5,000. Bukan kerja mudah, bukan kerja senang. Nombor dua lagi, dari mayu res, bara anak murid metinggi. Ia mutas. Jadi Jesus kena tunu raut, tunu piin. Pak jam anu agi gelombang. Ati besi John. Jadi, nanti sopir keadaan di ata, kami ta trust Jesus. Poro kaya beraku. Pada sesama oti, kore sama kutung ngata. Semuki cara, ani reti. Ka ani dipatut ta tamit berajar. So Tuhan Jesus Kristus paan 5,000 naan nanti. Ngen man 5,000 naan. Ati dia penting. Sebab bagi manusia nang uwa kayu ati, ada dia beraku, dia terjadi. Kadang-kadang dia sabar. Mai daya di suwa dino magi nai persediaan adup ti. Bagi daya kurang sabar. Contoh, di anak murid Jesus Kristus. Di ata kidingah nanti aja. Philip, Jesus sikien Philip, semuki ta ngen daya ati. Dari miskin Philip sebab ingin masi, sympathize. Agi tin masi daya bagu. Ayu sikien bara murid ti, semuki patut ta ngen. Jadi, diti Jesus senang beraran, show hospitality. Di tin masi, sebab ia kiris berarti kau seburuk. Jadi, sikien anak murid ti, pak Philip nang, kami apa andai ati. Pak doh dapat. Bagu banyak spend. Jesus coba Philip. Ta kidingah Andrew nanti. Dapat Tuhan. Dapat Tuhan ata paan daya ati. Ayu meh teban, ayu meh teban indi naan anak se. Ngebekal, bekal dengan makanan daya kaya. Anak ati teban ni, walaupun ani di agi, ayu ngin teban. Ke Andrew teban ke Jesus. Jesus nyiberkat i. Jadi mana-mana Kristian diti kaya keadaan di ata. Ka ata kiris ani denai Andrew nga anak nanti aja. Ayu di bangka sakramen. Walaupun siti ya, sakramen nanti ta kamat. Tak ia ngin man. Di semengi ta. Bada semengi ta besar. Ada perlu. Sebab Jesus Kristus taruh nyiberkat ruti dengan ikan nanti, ayu mun ata nyiberkat sakramen. Isa jadi pinguman roh. Jadi, kedua ni, di ata tinggal contoh Andrew ati. Anak murid Jesus Kristus, adi teban anak sun anak ati ka Jesus. Ngen puan ni ta. Kami ta ikhlas. Ani ni teban ta ka Tepa. Ani ta ngen puan ni Tepa. Tepa ia pakai, ni berkat. Ni berkat. Jadi mana Kristian berkemungkinan di 5000 naan ati, agi daya sedia. Manusia ata ni manusia. Human is human. Kedekutan atin ni. Kadang ayuh ni kena adep i. Jadi di ti meh ngen puan ni ta. Di ti meh ngen puan ni bara murid ti. Bara daya bege ni di sua di na. Bekuka ti ni. Beda ia, walaupun niki ta ngen, semuki ta ngen, pak dian Tepa ni atin. Jadi so keikhlasan atin ta, so pengengen ta ngen ati, Tepa ni berkat. Lebih sebisi badin. Walaupun dalam suntuk kepayahan, if we love our church, please do help. The church now need us. Dalam sekecil-kecil pun pengengen ta, Tepa ia pakai pengengen ta anu ngiberkat, doh ngiberkat gereja ni. Pak ia berkat adep ta, ia berkat bara dingan-dingan ta. Ati di dai Andrew ngan murid ni ti. Ia kira ada pira seburuk anak-anak, pak ia ngen di Andrew, sa Andrew teban ka Jesus. So whatever materials that we give to God for the goodness, kerana bisa-bisa gereja, Tepa ia pakai. Sebab ia so pengengen ta adi jujur, adi ikhlas. Anu meh Tuhan Jesus Kristus. Kami mati anak ati ya. Miracle beda pedung dai. Pasegar kepercayaan anak ati, sabah anak ati, nga penyabah Andrew, tambah kiris miracle Jesus. Jadi tarik ka pemudip ta sebagai daya Kristian. Da ingat aku ti, ata kadang-kadang ata nang adep, oh, aku ti daya biasa, aku ti doh mampu. Bege daya mampu. Pak ayuh bangga. Bege daya mampu. Pak dia pemudip ti. Di mana ku turun? Jadi sesan nuati kemata kidingah ani di ndai lens nanti. Beda iku ka pikir kira ta. Doh kira kiang Tepa. Om, kiris penyiraan ta. Kira di betul. Ati dian Tepa. Sebab so penyiraan ta no, so pengengen ta no, so pengenai ta no. Tepa ni berkat super. Tepa ni berkat adep ta. Jadi, para pendengar, bara ta di basa Kitab Kudus ati. Doh ni kiang. Tapi pengengen ta adi pakai Tepa. Ini fellowship di dingan-dingan ta, sebagai gereja Tuhan. Jadi, ata ati sebagai sadang ta instrument that used by God to bless others. Amun Andrew ati ja. Ai, da Jesus nam. Da susah tuan. Te kunai. Jadi, ia mau dika beda pun anak ati, ia teban ka Jesus. Ati ka us dagi. Jesus memberkati. Karebis pengumani 12 bakur. Sebenarnya kita kambui ata pakai ani dengan Tapa, da ta ngin Tapa ngin rebis. Sebab tu, that is what I mean. Reti di nang ku di tino, if we trust God in Jesus' name, God will bless and protect us. Dia tu nan biasa. Pak pengenang kudus Tuhan, so inya Saint John dog nuris, dog kedaan dalam kitab kudus ni. Pak diang family Kristian ati, Andrew lagi, Philip lagi. Sorry, deh Andrew ni. Pak lagi perkara manusia. Kadang-kadang disaru mun sembahyang, disaru an turun gereja, orang biasa-biasa saja. Pak kami ingat Tuhan ni berkat adup ti. Adeh kira biasa, adeh kira daya da mampu. Pak Tuhan memerlukan keikhlasan atin ta. Atin ta an Tuhan. Ati penyertaan Tuhan. So, di ti meh buka, bada ta buka pikir kira ta. Buka ani dinai Andrew dengan yang lain nanti. Andrew pakai Tapa zero. Pak anak ati pakai Tapa. Walaupun sekecil-kecil penganggur ni, pak Tapa ni berkat. Bada yang ingin man, bada negap. Sebenarnya ata diang gereja ati, walaupun ta kurang, but we are the materials that used by God to teach. Ni puan, bada daya puan di mana ayuh Tapa dari masyarakat. Jadi ngati, puji Tuhan, ta mau benar selamat ni, puji Tapa dari Yesus Kristus, amai kuasa-i saru ni berkat ta. Walaupun dengan ta ubai tetap bagi cabaran ni, ata sama-sama berdoa. Sa Tapa dengan Yesus Kristus adu pibisig ta, adu jaga ta dalam sakramen kudus ni. Jah ta berdoa. Ya Tuhan Tapa, di menang ngamai ayuh ni miracles, bada ati kaap kira, bada ati kurung ani di patut, ngin ani di patut. Sabah di Kaam. Sepingin ati Kaam ni berkat pimudip ami. Kaam jaga pimudip ami. Kaam ni berkat masyarakat ami. Baik diki-diki berarti, jo sinuk sekolah, kerja, pada kapung. Bada kuasa Roh Kudus-mu Tuhan kenung, pibisig kekasih so perlu pin suba, so pimudip ni. Bada malaikat jawab-mu Tuhan ka Roh Kudus-mu Tuhan adu-adu agi-agi barang adu. Ami mite ati darum adun Anak-mu, Jisus Kristus, Tuhan ka penebus ami. Amin. Amin. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Sabah ka di Tapa Sama bisa preg, tapa rangit ngan ong, nga so bagi tatung ka kayuh duh tatung. Sabah ka di Tuhan Jisus Kristus, Anak temu Tapa, ri so Sama diu dawai so preg jadi. Tapa so Tapa, jewa so jewa, Tapa sawu so Tapa sawu. Ayuh dog beranak duh dog nepa. Ayuh ging Tapa Sama. So preg kayuh menung nai. Sebab ata nga selamat ata ayuh mun so sorga, berkuasa Roh Kudus, embit purung so Mary dayung tibun, nga jadi manusia. Sebab ata ayuh masak di regang jeman perintah Pontius Pilat. Ayuh jera berasa sudah kubur. Anu di taruh dan minggu, ayuh angkat bauh nayam pinganang Surat. Ayuh man ka sorga ka guru ka ratau Sama-i. Ayuh menug bauh jadi arah manusia, udip ngga kubus. Perintah doh istui-tui. Kieh sabah ka Roh Kudus, Tuhan di ngen udip. Ayuh ruah Sama ngga so Anak. Ayuh nyembah puji, berimun ngga Sama ngga Anak. Ayuh ngan miyu so nabi-nabi. Kieh sabah ni Eklesia Katolika Apostolika. Kieh ngaku ni baptisa pingampun dosa. Kieh kajun mengkat daya di kubus. Ka udip darum ong diri. Amin. Sama sedikang yun doa pimite. Ata semayang. Tapa Sama di bisa purug, kieh nyugan terima kasih di kaam. Sebab berkat nyirindu mai, pinyirasi adi kieh terima so kaam. Ka beberapa ju tingga jawa biragah mai. Terima kasih yun pinganang adi Anak mai mbuh sama ngga kieh. Isa jadi penegap nyata nangin darum pimudip ami. O Allah Tapa, ngga pinyipudip manusia. Ngga tinteken kieh mite kaam, amai sopurug aran mai. Ngga seramat mai di sopurug bangsa manusia. Sebagai ati semayang guh yun bara license Bible College adi dog nguru bada bisem ami. Ada kaam adu-adu ngin bijak berakar di bara-i. Tuhan, darum pinyirasi mai, dingah semayang ami. Semayang yun Eklesia Katolika, sen i bisa dog nguru ngga dog merintah Roh Kudus mai, sen sopurug bangsa daya adi ngaku adup-i Kristen bisa dog tuban kadup aran ngga sawu. Ka bidigen tegap di pinyabah ngara, darum ni atin, ni pakat, darum ong damai ka darum pimudip adi tenggen. Tapa, jaga gerindung ka bara manak kerawang ami. Ngen damai di ong ati. Murut kieh ngga daya Anak mai Yesus Kristus so pinyusah penyakit pandemik COVID-19 ati, ka yun sopurug bara manusia no di dog penyakit ati. Kaam ngen jaga gerindung bara-i. Kadi-i, O Tapa Sama, turung sopurug bara barisan hadapan, ngen tenaga adi sukup ngga bara-i ndai kerja-i. Berkat sopurug bara uri bisin adi dog injek yun bara manusia. Berkat bara nurses ngga ndai kerja isa i berjalan dengan lancar. Tuhan, darum pinyirasi mai, dingah semayang ami. Kieh mite guh, O Sama, yun sopurug daya adi dog nyukuyung, adi susah darum purung, bait semengi sopurug manusia adi mundam di hospital, Dermin, Aron, Dokumbon, yun bara baby, Bernyamba, baby Mary anak Bareng di hospital, Moyun di Sowa. Bada masi mai adi bas turuk nganyadu ngara, nimun adi taun kena yun bara naan, ngen atin adi tetek darum susah ngara da kaka am peruah ngara dan senang dalak. Kieh semayang guh yun semengi daya adi mbuh kubus darum sabah. Tuhan, darum pinyirasi mai, dingah semayang ami. Kesemanang. Ngen ati, O Sama adi masi, pada-i Anak mai Yesus Kristus di pimudip ami. Amin. Kami jub. Kristus ino damai ta. Ayuh meh banta pari bemai nga Tapa di ndi pereng beda rigang. Ata tekuruk ka adan-i nga sama damai-i. Damai Tuhan saru agi ngan ngan. Sama gagi nga kaam. Ja ta ngin tanda damai ka dingan-dingan. Jambeh ata sama nga sopreg malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga sopreg isi syurga, kibas adan Tuhan di bibragah, ka nang: Kudus, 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 Tuhan Tepa di merintah sopreg isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga bragah mai, bragah ka kaam, o Tuhan di raru sangen. Amin. Berkat ayuh adi mendeg darem adan Tuhan. Hosana di adi semu. Ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, kieh ati deh bisa kambat kaam darem sakramen, ambeh kaam merot ka darem ati nami rasu raan kieh. Kieh ngin terima kasih ka kaam, amai kaam beh jadi manusia, meh bena jereja, meh dog susah jera berasa deg ka kabes. Kaam beh mekat udip bauh, rasu maad ka syurga. Nga beda tedeg kayuh pijog kieh so kaam. Saru turung kieh da adu-adu darem penyerasi. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar ati di meneka kaam. Ngaku arap sara ku, nga arap ada di begep pinyirasi menis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun pinyibeda mai, amai kaam beh nang, kambai angan deh man pereng ku nga nok daya ku, angan deh bian udip darem adep ngan. Pai masi di aku, aku ati di raru dos nunuh ka bedosa. Beda jadi ndi nga kaam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai. Nga jadi bisig so singaran dosa ka dengu nga daya mai di raru kudus. Aku deh bisa terima kaam darem sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, darem rindu nga siet. Nga negap semengi ku nga adep mai, sa darem mai mendeg ka aku madin darem roh. Aku dog kudip nga dog negap nga pingengen berkat mai. Nga dog terima nimun sadis di serung jawin takhta bragah mai di syurga. Kaam di udip nga degen perintah sama nga Sama nga Roh Kudus, seraru ndi Tepa deg setui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus nikudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, di ruah so tigang Kristus ngusu aku, jera berasa Kristus negap aku, o Tuhan Jesus di raru kena dingah aku, di darem tawan mai nyukan aku, denya aku tian nengah sadi so kaam, so pengiyu di arap gerindung aku, di teber naseng ku pegan aku, ka beda aku mendeg ka kaam, sien sama nga sopreg daya kudus mai, aku suap memuji kaam seraru deg setui-tui. Amin. Ta berdoa. O Tepa bisa pereg, kieh ngin terima kasih ka kaam sama-sama nga sopreg daya Kristen, adi agi di barang meja kudus darem eklesia mai, di adi sembahyang sakramen Eukaris dog jugan ka kaam. Kieh mite kaam kiren masi nga mendis mai di kieh. Sien kieh jadi ndi sekap darem pereng Anak mai, anena eklesia, adi kaban sopreg daya di sabah. Nga daped bisa ka udip di tan adu-adu dap nya kebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, kieh madin nga atin teken mite kaam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu ro darem kaban kudus ati. Sama ndai sopreg pengendai kena di kaam beh ngatur, sien kieh puno darem-i bena Jesus Kristus ami, ka ayuh sama nga kaam nga Roh Kudus, depu sopreg setabi nga bragah deg setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi ro digiti, ka di sopreg daya darem eklesia mai, ka nga penyerasi menis mai, ngin di kieh atin kena, atin bisig, sien kieh bisa jadi ndi nga kaam. Turung kieh merintah nyeraan pereng, kanyi betul pimudip ami da rebis kena, ngatur sopreg susah ami da masi di sopreg daya, sebab kaam beh peruah daya adi raru bragah, yen sopreg manusia. Ngin di daya di giba udip, pingampun nga pinurung. Nga di daya di meh kebes darem sabah, pinyero nga damai. Amin. Ta sama nang sopreg. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mendeg perintah mai, jadi raan mai darem ong meda syurga. Ngin kieh anu ati pinguman ami, ampun sara ami meh kieh ampun sara daya. Deh nak ami suba pak pual so arap. Pak kaam pu perintah, kuasa nga bragah, deg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuan ta nga pinyiprit rindu Tepa, ani tong Roh Kudus sien da adu-adu ro nga sopreg ta deg setui-tui. Amin.